Tongshø̀ng we pème nvmchàngrì, COVID-19 wa we corona yoga nvng za we vsvng vní gǿ vdè mø̀múng dvn yv́ng yv́ngshì we shv̀ngkà. Vdè mø̀múng dvn yv́ng COVID-19 yoga za we vsvng vní gǿ vle wa we svng March 23 ni vgilv̀m 11 narì ján dvgvp janmayé wunjí tana kèní tvnù lòng svng DVB shv̀ngkà taq kèní shá lúnshìe. Yoga za we vní gǿ kèní tiq gǿ nø Chin bìne Tiqdìng myuq kèní í nø vlev́m mì we March 13 ni taq America mungdan kèní lodaq we 36 nǿng í we lvngà ré pè íe wae. Mèpvng tiq gǿ nø England mungdan taq kèní lodaq we 26 nǿng í we lvngà ré pè íe wae. Yv̀ng rvtø̄ angní pè svng Tiqdìng zìrúng nvng Yv̀nggùng Webvgi zìrúng yv́ng galo lòng svng shá lúnshìe. Yoga za we vní gǿ nvng vhǿm we vsvng rì shvngbe kà gø citcelv́m í we svng gø DVB shv̀ngkà taq kèní shá lúnshìe. Vrá nø vdè mø̀múng dvn yv́ng March 23 ni taq kèní yoga nvng za we vsvng dø lá nò rì vní gǿ nvng yoga vl mv-vl shá lúnshìlv́m rvcā nò vsvng rì gø shvngbe 212 gǿ vl we svng gø shá lúnshìe. COVID-19 yoga za we vsvng vní gǿ shá lúnshì we mèpvng Loiko myuq kèní dvgvdù rì, kolik rì shvngbe gø dìniq kèní bìko lòng svng gø DVB shv̀ngkà taq kèní shá lúnshì we tvrà vle. Vdè dvciq pv̀n rì gø vyáshìlv́m wàí. Vdè Bvdawmúng dvng Bvdawmúng svng vgúnshì we mvnv́m rì, dvgá múng kèní lodaq we rì nvng vhǿm we rvtø̄ vrv́m yv́ng pamvrá wa nø wøl í wedø pamvrá wa we tvrà rì mvwálv́m gø vdè chø̀m yv́ng kèní búngshì we rvtø̄ chø̀m svng lora we lora we rvtø̄ vrv́m yv́ng gø vdè wøl rì zǿlshìlv́m dvpvt gø nøngmaq dvzaqshìlv́m wàí. Vrá nø cv̀mré rì nvng shaqré shaqtvng rì kaq vdè chø̀m yv́ng mungsǿl taq kèní v́llv́m gø dvbvnglv́m wàí shvngbe kà wa.